မိူဝ်ႈလိူၼ်ဢေႃးၵၢတ်ႉ ပီ 2024 ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇလႆႈသေ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ လႆႈၶိုၼ်းထွႆပၼ်သိုၵ်းမႃးၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၸုမ်းဢူၺ်းလီသၢမ်ၸုမ်း ဢၼ်ႁူမ်ႈပႃးတင်း TNLA ၼႆႉ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၵိုတ်းတိုၵ်း ၼႂ်းလိူၼ်ထူၼ်ႈသီႇၼႆႉ တင်းလိူၼ်သေတႃႉ ၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉၵိုတ်းတိုၵ်း 20 ဝၼ်း ဝႃႈၼႆသေတႃႉၵေႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ တင်းသွင်ၽၢႆႇတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁဵတ်းၸွမ်းၼင်ႇၶေႃႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ဢၼ်ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပိုင်ႈဢိင်မႃးတီႈၼႂ်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ သူၺ်ႇၽီႇမေႇ ဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇဝႆႉ မီးၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လူၺ်ႈလႄႈၼႆသေ ႁဝ်းၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးသိုပ်ႇထွမ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈ ပႃႇတီႇၵၢၼ်မိူင်း ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵမ်ႉယၼ် ၸွႆႈထႅမ်ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းၼွင် ႁူၺ်းသူၼ်း တႃႇပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈပႃး ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တီႈၼႂ်းၼွင်ႁၢႆးယႃႈ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၼႆႉ ပႃႇတီႇၵၢၼ်မိူင်း ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵမ်ႉယၼ်ပၼ်ႁႅင်းၼၼ်ႉ လူင်းၸွႆႈထႅမ်ၵူၼ်းမိူင်း ထူပ်းၽေးၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆ ႁူၺ်းသူၼ်းၵူၼ်းမိူင်း တႃႇပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တီႈၼႂ်းထုင်ႉၼွင်ႁၢႆးယႃႈၼႆႉ ၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆသေ ႁိူၼ်းယေးလူႉၵွႆ ၼပ်ႉႁူဝ်ႁဵင်လင် ၵူၼ်းမိူင်းလူႉတၢႆ 100 ပၢႆ လူဝ်ႇတၢင်းၸွႆႈထႅမ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈႁၢမ်ႈႁႄႉ ၸုမ်းၸွႆႈထႅမ်တၢင်းၼွၵ်ႈ ဢမ်ႇပၼ်ၶဝ်ႈၸွႆႈ၊ ၸုမ်းဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈယုမ်ႇၸႂ်ၼၼ်ႉၵူၺ်း လႆႈၶႂၢင်ႉၶဝ်ႈၸွႆႈထႅမ်။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 13 ၼႆႉၵေႃႈ ၸုမ်းၼၢင်းယိင်းၼႂ်းၼွင် လၢတ်ႈဝႃႈ မီးၸုမ်းၸွႆႈထႅမ်ၸုမ်းၼိုင်ႈ လူင်းပိုၼ်ႉတီႈၸွႆႈထႅမ်ၵူၼ်းထူပ်းၽေးသေ မီးလွင်ႈႁူၺ်းသူၼ်းၵူၼ်းမိူင်း ႁႂ်ႈသႂ်ႇၶႅပ်းမေးပၼ်ၶဝ် ၽွင်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ဢၼ်တေၸတ်းႁဵတ်း ၼႂ်းႁၢင်ပီၼႆႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လွင်ႈၼႆႉ ၸွမ်သိုၵ်း သိုၵ်းမၢၼ်ႈ မိၼ်းဢွင်ႇလၢႆႇ ႁွတ်ႈထိုင်ၼႂ်းၼွင်ႁၢႆးယႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးၵူၼ်းတႅမ်ႈလိၵ်ႈသႂ်ႇၸေႈသေ ပိုၼ်ဝႆႉတီႈၵူၼ်းၵႂႃႇမႃးၼမ် တႅမ်ႈဝႆႉဝႃႈ ဢီးလူၵူၼ်းမိူင်း ၸိူဝ်းထူပ်းၽေးၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆၽွင်ႈ ယႃႇမႃးႁူၺ်းသူၼ်းလွင်ႈလိူၵ်ႈတင်ႈ ၽွင်းလူင်းၸွႆႈထႅမ် ဝႃႈၼႆ။ ၼွၵ်ႈလိူဝ်ၼၼ်ႉ တႅမ်ႈသႂ်ႇပႃးၼိူဝ်ၽႃႇမိုဝ်းသေ ထၢႆႇၶႅပ်းႁၢင်ႈ တၢင်ႇၾဵတ်ႉပုၵ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ၸုမ်းၼၢင်းယိင်းၼႂ်းၼွင် လၢတ်ႈဝႃႈ ဢၼ်လူင်းၸွႆႈထႅမ်လူဝ်ႇလူဝ်ႇၵေႃႈ ႁူၺ်းသူၼ်းတႃႇပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ပႃႇတီႇသၢင်ႇသီႈ၊ ပႃႇတီႇၼႂ်းၼွင်၊ ပႃႇတီႇၽီႇသၢမ်တူဝ်လႄႈ ၸုမ်းမုၼ်ၸဝ်ႈ မပတ ႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ သႃႇသၼႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းယွင်ႁူၺ်ႈၼႆႉ ၼွၵ်ႈလိူဝ်သေ ထူပ်းၽေးၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆ လူႉတၢႆၵၼ်ယဝ်ႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ ၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း ဢဝ်ၶိူင်ႈမိၼ်ပိုတ်းယိုဝ်း ဢဝ်ၶိူင်ႈလူင် ၸိူဝ်းၼႆႉ ယိုဝ်းႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းလူႉတၢႆထႅင်ႈၵေႃႈမီး ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ငဝ်းလၢႆးၶၢဝ်ႇငၢဝ်း လၢႆတီႈလၢႆတၢင်း ၸွမ်းၼင်ႇႁဝ်းၶႃႈ လႆႈႁပ်ႉႁူႉသေ ဢဝ်မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇ မီးဝႆႉၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဢိင်ဢၢင်ႈမႃးတီႈၼႂ်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ သျၢၼ်းၼိဝ်း ဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇဝႆႉ မီးၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ယွၼ်းသူးပၼ်ပီႈၼွင်ႉ ၽူႈပၼ်ႁႅင်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈ ႁႂ်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ႁဵတ်းၵၢၼ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်လႄႈ ႁႂ်ႈမီးတၢင်းၵတ်းယဵၼ်သိူဝ်းသႃႇ ၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေး ၵူႈၸဝ်ႉၼႂ်ဝၼ်းၶမ်ႈသေၵမ်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။